Komat atumsi itum longle phelang cherai-et ma, itum kelong nangji an van ke cherai-et ma, ke chinilo jokta. Aning ta siksak-olo, aning ta jangjelo, aning ta dukdo-olo. Seta itum akesung aphuthak itum ining aduk dochot abang chokche. Itum akesung je theklonglo, akeso theklonglo pulotangte kopilo non keklem nangpo. La-an ta matha dam nangpo. Kopi keklem pensi kechokpo, kopi keklem pensi kechunpo. La-an kamatha pale dam nangpo. Lasi 2016 aningkan la-an kamatha pale damlo. Lasi laso kamatha pale damsi chesonglo. Kachesong ke itum akehai J.I. Kathar sir, di. Akehai J.I. Kathar sirsi itum aphan ethanlo. Sixth Schedule aron do, lapen Sixth Schedule aron along lason lason angdeng do, itum laso angdeng jongsi itum chepharanglo pulotangte bang hong pen kevang konamana keche kebi aso amen itum ingthan me. Di, laso abidi sore nangthansi itum chesonglo. Itum chesonglo ha 2016 aningkan pen karkum kakong long ta chesonglo. Pe ri aveset lapu-an ta riso atum nangchesonglo. Di, halahai ape ri aveset pen Diphu rongsopi along chesong dut ke lo thekthe atum ma, kamatha thekthe atum ma, aman apeng chinghon he atum ma, ma komat atumlo la. Kali ke di. Aman apeng chinghon thek. Api apo don rap atum ta do. Ha komatne komatne abang apiso aso ta do. Aman apeng chinghon he kali chinghon. Seta khei along longle phelang kangbo, khei kangbo pongpar ke pu laso kachechak un-esi klem phlutlo. Pine son keklem nangpo, chun nangpo pu apotsi chesong dutlo la-an ta. Seta Council kachari anghoi along kangni atum amek ano kangthong chekrong-et. Laso kemang kapaplengji aphan ke pini arni anta bang klemkle jo. Klemkle. Seta rat det atum seta me pini arni ke aning siksaklo, aning jangjelo, aning punglo. Te halahai aning jangje, lahai aning kepung. Komatlo pangrum pung ante. Di, itum ning siksak ta dojam pulotangte ta jakong man me dei ke. Halahai kadokave aning kethi, ning kesiksak, ning jangje, ning duk, lahai pangrumsi jakongsi paman nai. Lasi pini lapu-an netum Karbi Anglong adangpi keng pen damsi arong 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 netum humrilo. Pen nanglitum akengri nangkele-an abang ke ni 61lo ke di. Ni 61lo pulotangte chiklo jonni ke plenglimlo di. Chiklo jonni plenglimlo netum kevang. Lasi non abang ke nanglitum aphan nang achiningri tekang ke lahelo. Ilitum laso akemang keche kebi amen ingthan nangji, parok amen ingthan nangji pu akemang along ke kadokave ta chedon sar nangpo. Elam ede eklai vet nangpo. Lapen ningje ta ningje hai neng. Komatne komatne abang ke neli dak le ipu pu kali. Karbi Anglong adangpi aphansi pudampo. Komatne komatne abang ke mathaji. Ne ningje dundetlo pulotangte hala mane iyam nangchek detji, komatne ason nangchek detji pusi matha. Sang han long dundetpo puta mathaji. Seta alam athe abang lapu helo ho. Ningje haihelo pulotangte akhei si kevirpo. Lasi hala kevirsi phere meme ma, ma bang nangchek det nangpo si phere meme ma. Di? Bang nangkangchek ke batai ko nangchekpo. Seta hala khei nangkevirlo pulotangte batai si kevirlo pulote kejutlo lake nangpake. Chevang un-elo, ephong kevirlo pulotangte. Lasi halaso angdeng khei kevir vet detji aphan. Mo la non klim osomar atum, non nangkethur mi a-ove atum. Halaso akai ahut abang ke ilitum ke longle phelang chetangte, voreng avasai chetangte, me lang chetangte puche hangjo. A-council nangcharipo bang konamana aso, anke bang alam toi teng atengsi itum ke kedo kethak nai. Jutang jubat ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Elam eki ta chirim longji ma longle ma ta bangsi nangthanji. Longle ta bangsi nangbakji. Komatne aphan pingtung pingtung ta banglo. Pulotangte bang kengpak aber kedo helo. Pirthe along ke kereng no nai. Kithi pu ke batai si vet di. Di, kithi pu ke batai si vet di, seta bang kengpak aber kedo pu ke batai pharo kithi ateng pu. Lasi batai pharo kithi pente batai si thichot memu. Lasi ilitum chesong nang. Keng pen kedam along ke kadokave ke dun tur un-elo. Dei. Seta ilitum kachetu angthek ke lahelo. Hala kachesong kedam bom atum aphan netum ta chedondunlo pu abang kaningje lahelo ajakong lo. Lahelo kacheraplo. Laso akeng pen kedam, laso kachesong, laso akemang along ke netum ahin pen ke chedondunlo, lapen laso akemang ke plengvek nangpo. Lahelo kacheraplo, lahelo kachesonglo. Lasi komat komat ne mathadet tahai. Ne ke thangta thekthe, ne ke dun ta un-edetlo pu ta mathadet tahai. Seta la kali. Ilitum hem rit pen seta dampri dampro pen ta itum chesong un. Kachedon helo kachesonglo. Akemang kapaplengji along kachedondun helo kachesonglo. Lasi itum kabor-i aning abang lahelo, itum elam ede eklaivet nangpo. Pu atum abang ke keche kebi parok men ingthan nangji, pu atum abang ke ingthan nangne pulo tangte, ladak lo anpar ke. Kachesong kali pu ke dak lo. Kemang ke klarkle, kemang kachetonte dak lo. Lasi arvi ar-e ta ilitum adet along kedo-an, itum khei isi inglong arat kedo-an ke elam ede eklaivet nangpo. Anlote kemang ke plengvekpo lake. Lasi non khei ke batai si kevirlo pulo tangte chevang thuthelo lake, rengthu un-elo pu chini lor si non keche kebi amen ingthanthe tik itum chesong nang, do or die. Thi te thi, reng te reng, thi thi bur bur ta itum paplengvek nangpo pu kaningje thip athe ke lahelo. Apor ta avelo anpar ke. Kapasik nangpo non. Lasi non laso kapasik along abang ke kadokave ta chesikdun thek nangpo, lapen pasikdun thek nangpo. Lahelo. Si itum hem rit along ta, jongjung along ta kesung keboi ke kadokave ta lake dorep, chethanthe pu chot dei. Kesung keboi ke methang methang lo, ahem along ta kesung keboi ke doreplo. Seta halaso kesung angbong ta itum ining ingthin chepangtang si kachesong along ta ne ta asapso jer sopet ta kamatha apor chepidunpo pu abang ke matha nangpo. Pirthe along ke kesung kejut un-elo dei. Vangbom dambompo. Seta laso ahut si tomo neso nesu apharman. Neso nesu apharman. Mo ephrang longle phelang thir klong nanglangpo lo tangte ne ta laso kachesong along ke lamthe isi ke ningjedun nangpo. Kachedondun an kethekji pu abang ke lake itum mathathip nangpo. Lahelo kachesonglo. Lasi lamthe ta pi-ong-elo, pini kadokave dak rong asar, rup asar, kethe keding, pi po phurun, riso nimso aklim angphar nanglitum dak kachingrum pen kachesong atum aphan aning angthin kapathedun thek. Aning angthin kaparedun thek apot nanglitum kadokave kave aphan amut pi choro cho-ardom si lamthe ta ingtonkroklo, kardom. Nang pini, pini. Chok. Bang abang kematha pen. Kemang nang paklang lo. Arjulong changprong lo po. Ako ephong chot kali, lake patum dung ahut pen ta kedam nai ta dung. Tuji. Haso ahut ta. Chetong. Anlong ilang. Anlong ilang. Kepari long ilang. Lo, lo. Bolang po. Lapen at. Lapen halahai pini ne alam keklang, pini ning bi pari para, pini alam dosai apot ta arjulonglo bon dei nangtum. Theklonglo dei. Seta lahai ning biri pusi neli pu tekang tung do. Ilitum det longri apharman si kamatha saise apot lake naiji, chokji, nangtum lake ning bi nangne. Lahai lam klangdet pura ning bi det amat pini platform abang chokchedet tung dei. Chokchedet tung lake. Lasi kadokave ta la ningthe pen le dona. La chokji pu abang le, antum la ningthe iklo. Itum chingki ponpo, chingvai ponpo. Si itum ta rat aphan amekri pabuk pubji aphan ke lake mathathelo. Kadokave ta dak ningthe saiselo. Lapen itum det longri chepajok ponpo pusi mathathelo ke dei. Tapi halaso akemang, halaso kamatha akar-i apor ke kaphuk dak abang ke nota. Labang ke tem pilo. Lasi kadokave ta ning pen le, lapen ning jon pen le. Chokji. Apor long chet tahai ta chokji. Dei. Chok chok to lake, anpar ke kedam ke thai belo pon ko. Inut nut ke chok ko. Photographer hai jana. Mane, aphon. Apriti, mana na apriti ni kuchu off na. Chi off lo. Oni, Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Theklonglo. Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Theklonglo. Theklonglo dei? Ni mama pala ra nelo. Oh. Pala ra nelo. Nangli Angtong Ingti aphan theklonglo ma? Oh, theklonglo. Pini si theklong chenglang ma? Pini theklong chenglang. Oh, kosonlo? Oh, langme-o. Langme-o dei. Oh. Pini first lo. Oh. Theklong chenglo. Oh. Choro lo alanglitum vangpo. Oh, oh. Oh. Atau ini tuta chetong lo nong lo. Oh, ya. Mesen lo song lo chesongpo. Ta, ta. Nelitum ta bon ane bor-idunpo. Kalang, kalang. Te korte jirpo. La KJKB akhei aphan council voter list along pen amen ingthan nangji pu nanghin pen kopilo puji? Chedon ma chedonde? Neli chedonlo. Oh. Ta. Lapu nelitum aphan lamthe si arjulang jo. Oni. Oh, KJKB akhei aphan council voter list along pen amen ingthan nangji pu nanglitum chedon ma chedonde? Chedonlo dei. Oh, nangli pen ke ni? Chedonlo, niklo. Oh, nangli ta puthot ni? Chedonlo. Chedonlo dei. Oh. Lasi kadokave arat ta labangso council voter list ilitum separate cheselam nangpo pu along chedon sar saidelo, ongdung arat atum, Karbi Anglong arat amatsi labangso akemang kechedon. Lasi akenangsot lo, non ilitum akhei kesung thektik angdeng si do. Lasi labangso kesung thektik angdeng pen jok nangji pulo tangte itu, ilitum council voter list along pen la non tribals amen an ke ingthan lap nangpo. Lalo pulo tangte ilitum akesung, lake 80% akesung si ilitum jokpo. Lasi jasemet akesung kepho nangke lalo, ilitum non hong pen kevang a-KJKB akhei atum si dak Karbi Anglong along nangplengthiplo, latum si boring avarsai pen danglok, business pen danglok, pirthe council avarsai, pirthe avarsai lo. KJKB akhei atum si ilitum inglong aso kelongji an van alanglitum si achitim pen ake-ong 70% ke aron re pen KJKB akhei atum si ilitum avarsai, ilitum an van ke alanglitum si nangcho-endun laplo. Lasi jasemet ilitum inglong aso akhei, itum Karbi, Tiwa, Garo, Khasi, Dimasa dak inglong arat do-an atum ke lasi ilitum methang kelong nangji apot bang aphan bang nang ke chudun het nang ke endun lap nang cherai dun lap ajoine itum ke duk nang ret lo, sung nang ret lo, lasi ilitum non apor an ke itum keduk kangchir angdeng si dokok lo, lapen ke ilitum non ke itum akhei mase kivirpo angdeng si non dokok lo. Lasi jasemet labangso kachesong lake thevet lo, council voter list along pen KJKB akhei amen ke ingthan lap nangpo pusi akemang lo. Laso akemang ke lake ha 2016, 2016 aningkan pensi labangso kachesong nangchesong lo, lapen song 24 pen dang lo, pen cheng lok si ladak ham penang an hamphang song atum ta nang kachesong lo, lasi chesong bom bang bom Penang an ningkan throksi nerkep an nangpleng tanglo bonsitame council kechari atum non puan ta labangso akemang ke paplengple lake ratdet akemang lake council kechari atum lake dipthip berthip sakthip lasonse theklonglo lake ilitum ningduk mimi lapen khei apharman keklem pihai he puke asong isi angtheklo la council kechari atum lasi ilitum pangthek nangpo kevangji la arni bangke lapen non neli dung do akehai klengsar putiso alangli thetheni keningjeji aphansi neli pen choningrilopo ilitum office doyo. Choro palo. Ilitum pini an labangso kecheng pen lakhalo ripudangte ni Jokep Raisi day 61 lo do or die long walk to justice abangke lasi pini an ilitum ladak nangkele abangke Duar Bagori constituency arlo dak Thiok Langso an nanglelo lasi Karbi Solangdo arat aphan ta kapachini alamthe abang lapu heno labangso kachesong along chunche tik pleng petik Karbi Solangdo arat atum an sitame nangkarjap dunthip pen labangso kachesong along kipi chunje aphansi abang phuti tame ardi nangpidun nangpo labangso ardi nangpidun nang abang la ithevet jasemet nangtum hirjume nangpijir dun lapen itum ta dolo pu labangso kachesong along nitum ahin bedang itum alongsi dolo lapen hirjume nangpidunlo puan ta nitum ahin bang ningsamlo. Pini an nelitum ni Jokep Raisi vangdet pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen lapuson nangkangsam duri abang ningduklo athe khai longri longpara ajoine nelitum lapuson Karbi Anglong atok anu keng pen pachetang labi polong pini an damde sitame alanglitum anu kangthong aso si manung mandelo athe langnamlo lipudang ladak ke ilitum methang aron atang keselam nangji dokok ajok anta alanglitum kepherang ahe dero labangso ajakong anta lasi ningduklo Karbi Anglong Autonomous Council kachari akithe keding atum aphan pen chenglok CEM, EM, MP, MLA atum aphan tame ningduklo labangso aputhak Karbi Solangdo arat aphan Karbi atum labangso ajakong kepadolongji aphan alanglitum keklem kepangkri apot alanglitum aphan isi ningduk piklo. Lasi alangtum prapjin ma labangso paragraph 2 sa paragraph 7 dak keche kebi aso Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen ingthan serang nangpu pusi nelitum kachesong ahin mena choningrilo lapen jongsi labangso keche kebi aso meneng thanthe parok aso aphan meneng thanthe liputangte prapjin pen nelitum labangso kachesong anse angdeng kideng thui aphan nelitum ahin pen chisik chedang thulo. Neli pen. Oh, kardom. Neli pusitame thetheni keningje kangtung dolo. Ate non jasemet ke lalo, ilitum inglong sok heitum non jasemet Karbi Anglong along ilitum dak kedo, dak methang kedo vek adim ilitum ke bang adet bang alongri alongsi kedodun ateng cheplangdetlo. Athe chelangdamlo pulotangte ilitum Karbi Anglong along ke bang konamana aso keche kebi akhei atum si dak nangseng nangsumoklo ilitum ke arvi le dam ar-i le dam damta ilitum ke bang akhei anglum si dokoklo arvi ar-i le damta itum ke chechar thai avelo. Lapen mo ke ilitum ke kengsang arum si dun nangpo kebi keche akhei atum kopi ma nangtoi kopi ma nangpinkhat halatum si halatum alam si ilitum ke arju nangkokpo. Thihek pen chethandamlo pulotangte ilitum ke halatum si nangpakanpo ilitum aphan ke. Lapuson angdeng si non cheplangbomlo. Lapen non Bokajan punoi, Howraghat punoi, ha Kuki punoi, lapen ha Amreng punoi, Duar Amla punoi, lapen lapu ilitum Deopani, lapen hapu, ilitum angkang pise ilitum ke bang akhei atum si bang cherai laplo. Lasi neli pudam kangtung abangke lapu-an akesung pen non keche kebe akhei atum dak pirthe nangcherai laplo, Boreng Avarsa pen danglok, Kachingthur aso amung pen danglok, Longle Pota pen danglok, lapen Sakuri pen danglok, pirthe ason amuta bang hong pen kevang keche kebe akhei atum si bang nangcherai laplo. Lasi ilitum lahei pen ilitum kachepajokji pulo, nangke tovar isivet. Tovar isivet nalo lake ilitum paragraph 2.7 ateng pen keche kebe akhei aphan voter list along pen amen ingthan lor nangpo. La ingthan lor pulo tangke lahei akesung ke ilitum jokvanpo lake. Lahenlo, lahenlo thepi akemanglo, lapen la thepi jongsi itum labangso paragraph 2.7 jongsi ilitum pachundetlo pulo tangke, lake ilitum isu isu mo akai pirthe rure tik ilitum lake inglong aso akhei dak ke itum thirklong mesen dolongpo. Inglong aso akhei lo pulo tangke ladak ke komane non BJP along kedo, komane Congress along kedo, lapen hak kaprek kaprek asong along kedo atum anta, halatum asu asu lapen ha pirthe rure tik anke ilitum labangso aron avai kang stupa lapen halatum anta jokvanpo. Lasi kadokave si ilitum ke jokvanpo pulo tangke non kedobom Council kachari atum, non Council kachari atum, kopi apotsi labangso aron, kopi apotsi keselam kangtungchedetlo? Neli karju kangtung abangke, laso aron jongsi ilitum selamle te itum akhei ke kevirlo puke nanglitum Council kachari kethe keding atum chini pamelo. Paragraph 2.7, labangso Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 2.7, labangso aron implement melo pulo tangke ilitum akhei ke lake thivin thevan si virchokpo pu alam ke non Council kachari atum ta chini pame. Chini pame ta kopi apotsi labangso High Court pen order ta pi-etlo. High Court order pi-et ta kopi apotsi selamledet? Kopi apotsi la alanglitum amethang akhei, amethang inglong aso akhei aphan kachinghon kavedet? Kopi apotlo lake? Neli Council kachari EM, CEM, MLA, MP atum ha neli labangso alam arju itum. Nanglitum khei chinghon hema? Nanglitum det chinghon hema? Det kacharaikom aphan nanglitum klem ingdung tema? Khei kacharaikom aphan nanglitum klem ingdung tema? Jongsi nanglitum khei det longri aphan raikomvet thirklong pen mo isu isu akai aphanta rengdok rengni dolong nangji, bochelong nangji pulo tangke nanglitum Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 2.7 nanglitum implement sarang noi, keche kebe akhei aphan Council voter list along pen ingthan lor noi, lake nelitum kadokave rat nangchutoi tengai ta nanglo. Athema ipi kachinghon aphan ke konane aron along tok ang tengai ta nanglo. Ipi ipe aphan kachinghon ke lake methang arpulo. Pu matha pen nanglitum paragraph 2.7 abang implement noi, athema lake High Court pen ta ilitum aphan hobang nangpi-etlo, hukum nangpi-etlo. High Court pen ta hukum nangpi-etlo pulo tangke ilitum komat aphansi kaphere nangji dolang? Lapen nanglitum alongsi jakong horang ta dolaplo. Lasi Council kachari kethe keding atum aphan nelitum ahin pen choningrilo, labangso aron ateng prapjin pen pachun nangpo, implement nangpo, keche kebe akhei aphan Council voter list along pen amen ingthan lor nangpo prapjin pen. Lapen non nelitum akachesong abangke lapu-an si chesongpo. Non Karbi Anglong adang pi ke nelitum keng pen kedamsi, keng pen kedam pachetangpo labangso kachesong. Lapen anparta jongsi Council kachari atum labangso paragraph 2.7 aron ateng nangpaplengplelang, keklemji aphan thang kengkam chejorjelang pulo tangke lapen ingtui muchot akachesong abangke nelitum dengponthupo. Lapen ingtui muchot angdeng ta jongsi selamthuthelam tangke lapen akachesong abangke angdeng abangke angthun abangke ingtun ingtui ponbompo. Lapen mo iphrang jongsi labangso aron ateng sela kachesong, laso aron ateng selamji pu kachesong pen mo suluk sodak pine dokok pu tangke lake Council kachari atumsi lake adai do nangpo. Lasi neli ahin pen la-an thansi neli lam pajut ingkoklo. Kardom. Thitum thinon lapen rengji atum renglo. Seta laso kemang ke netum ke lake klemkle pusi, paplengkle pusi ningjelo. Lasi lake nelitum pangbarverlo lake master mate thanbang anghoi along ingnivek abangsi neke osomar aphan lo thanthe pu ningje tenglo. Nangli jongsi lo than ingtungte pulo tangte halaso master thanbang anghoi along kangni neng kenangsi bedalo. Klemkledet non. Lo kethan kangtungtum dolang hente. Lason thakthaksi rat aphan chinghonji, rat akemang paplengji. Lapen paplengple ke lake hala kachari anghoi along ke ilitum arpu lo ke. Lasi jongsi rat akemang jongsi paplengpi ingtungte, rat akari paplengpi ingtungte pulotangte, thi atum thinon, rengji atum rengnon pu ningjeji pulotangte lake halaso rat kachari anghoi along ke ingni nangnelo lake. Kangneji a-ot si avelo lake. O, rat apharman keklempi kangtung atum, rat aphan kanghon kalanaji atum dolang ke ante. O, peknon. Jongsi nangli ningje ingtungte lapen klem ingtungte pulotangte, jula si lason, si lason helo. Kapuson dinghaklo hala kachari anghoi along kangni atum. Seta non la nini nithom aphrang nelitum official sai hem pen le abirta kali pusita, asap sap ke birta nanglelo, laso akemang aphuthak chingki nang chingvai nang pu abirta asap sap kelonglo. Ta ning theklong e kalilang, tema, ta nangle hoihoi lo. Seta official le vang pusita non amat nelitum kaningje kangtung ke lahelo, lake kachingvai nang-o nangji athai avelo. Kopisi kachingvai athai dolang. Ingthan pet non. O, kemang ke keche kebe konat mana aso amen ingthan nang pulo, ingthan pet non, jutkoklo ke ante. Kachingvai nangji athai kopisi dolang ante lake. Lapen akachesong ta pini penap le kecheng vong kali. Ha suri hini ra krethrok aningkan pen. Lapen laso aphuthak keklemji aphanta committee ta seng langlanglo. Non pisi thridaklo ante. Lasi akemang aphuthak klem pachun det non. La nelitum ari deng non nang hodai koko jutkoklo. Lahelo kachingvai o-e athai avelo. Thank you, sir. Nanglitum non kesong bom pen, bom dam bom jongsi, laso chesong pen ingtong kok lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi initiative nang-en-e pute nanglitum labangso kachesong pen ansose amede ingthur thulang ma sir? O, lake ingthur nangkokpo, lasi thithi burbur kachesong pulo, lasi keng angdeng ke la keng pen kedam anchotji lapu kali. Angdeng lapen anpar akangtui angdeng ta lake dam nangkokpo. Athema mo pen apu elo, laso akemang le jongsi plengple pulotangte ilitum ke lake ningkan krep, ningkan kep, ningkan kreppo, aphi ke lake ilitum ari deng pensi phludutpo, abe ke. Lasi non la Karbi Anglong kedam pachetang det aphi anta jongsi council kachari atum amek anu kangthong chekrong-et, laso akemang paplengplelang pulotangte, lapen ansose anpar akangtui angdeng ta lake dam nangkokpo. Seta laso akemang keplengvek nangpo, laso akemang keplengji aphan ko-an ma dor keso, ko-an ma nam keso, kopima kitu nangji ketu det nangpo itum. Vi phik pran pen tame kopima kitu nangji ketu det nangpo. Seta laso akemang keplengvek nangpo. Lahelo. Tangte sir, nanglitum kesong bom vang bom pen nanglitum la non Karbi atum, pini nanglitum aphan nangpasiksak dun do ma? Monit atum pen pasiksak. Monit atum pen pasiksak, mane bang keche kebe atum nanglitum aphan nangpasiksak dun lapuson do ma? Theklong. Non amat abangke nelitum pu la ni throk kevra isi kevang an ke monit monor atum pen nangpasiksak dun pu abangke nelitum ahin pen chechak longlelang labangke. Monit monor atum pen nangpasung dun pu abang kali, si kachetu abangke mepiklo. Arong tin sitame monit atum tovar nangbar si hirjume nangkepi dun, ning nangpathe dun lahelo. Rong asar, rulo asar, kethe keding atum pen chenglok dak pipo phurun, riso nimso aklimang phar thurtak thurtak si hirjume nangkepi dun. Lasi lake kechunji angthek lo pusi ning ke theklonglo. Chunvekpo lake. Ansose chetu nang, ansose itum ning chipethe seroi nang. Chunvekpo lake.